Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pà mvrà yarvtø̀ taq Yona dø vjú røt ràe wa we mvtú svng yv̀nglv́m wàì. Yona 2 to 1 ciq kèní 2 ciq 9 ciq taq wervt kvt Yona nø ngakàng puqá vdòng kèní ang Gvray Yehowa kaq jú røtshì nø yadø wae. Ngàí nøtyùr nøtdvt vhǿmò rvt Yehowa svng go ngò nøng nø, a ngí ngà svng nàtv́n dakngà. Dvbvng we lúnlv́m zùpvng naqràng puqá kèní ngà vkøk nø, røtshø̀ngkà svng nàí ngà ètá ngà ngàe. Iwe ngà nø oqà wa we shaqí nà svng núngpà shvrúnglv́m íe. Ngà dvgv́mshø̀ng bǿngà rì nø ngàí waqlv́m íe. Chv́ng lún we nø Yehowa taqkèní wa íe wae. Vnvm vchvng rìé, Yona nø shvgùn zàywà bok taq v́l dø vjú røt we yv́ngshìe. Ngà puqá kèní lutshìlv́m rvtnvng oqà wà sórí shvrúng núngpà núng nø vjú røt we yv́ngshìe. Yona vjú røt we taq Gvray kaq kórshì we nímshì we màbá. Dòngnøt mvcø̀n shvngbe ap tvleshì nø Gvray kaq oqà wà sórí vjú røt we yv́ng lúnshìe. 9 ciq taq zùpvng naqràng vdòng kèní Yehowaí ngà svng shèlut bǿngà wae. Yazàng taq Yona nø shini ngà puqá vdòng taq ínìgø Yehowaí shèlut bǿngà wa we nøttøp wa we kv́mnøt ní røt lòng svng Gvray gvzá wv́mshì rvt ang jǿngjǿng Yehowaí shvlut bǿà. Yona nø Gvray vdòng taq nøt vdǿnshì kvt nø chutchv́ng lún we jejú v̄le wa kv́m we yv́ng lúnshìe. Yadø í we kv́mnøt rvt Gvrayí Yona svng chv́ng bǿà we íe. Vnvm vchvng rìé, nøngmaq gø Yona dø yvklv́m dvshàlv́m dèní la taq vhǿ mìe. Kowit zø̀nlì svre dvké we móng lvmàng tvrà màshvla we vhǿ mìe. Yona nø Gvray dvzv́r bv̀nlì kèní vtshì ke tìma pvlòng nø tìcangpó vløplv́m nvmok dvrā tiq vdòng vjā we cǿngcǿng dø we ngà puqá vdòng taq tuq we dvshàlv́m ang dvtv̀ngtv̀ng vhǿ mòe. Inìgø Gvray taq chutchv́ng we jejú lutshìlv́m tvrà v̄le wa Yona nø nøttøp wa kv́me. Yadø í we kv́mnøt rvt Gvrayí Yona svng chv́ng yà ngà we íe. Wervt kadø í we dvjà kèní vjú èrøt nìgø Yona dø kv́mnøt ní vjú røt ràe. Gvrayí ang jǿng chv́ng lúne, Gvrayí ang jǿng dvbvng lúne wa we Yona dø kv́mnøt v́l ràe. Wedø vjú røt ràe. Shvngbe nø Yona dø vjú røt nìnø Gvrayí tubùm dvbvng we jejú laq lú nì pà mvrà.